Efu mi bei a yu bei, low key, wai beef seefi. Mi side check, tight on, baby. I sabi langa di mi e waka, di mi e belt. Kobosi mi a mate, mi e span a fer seefi. Baba, i miti baba, mi sweet melanin. Baby, mi anga yu c'est la vie. Yeah. Soso wan poti a gi mi, meke mi turn ex. Den lobi sama sani luku den compet. Yo, ma fu di a moi enke yu de vex. Mi sweet melanin, baby silhouette. Bika te mi lobi mi ai pee paati, noiti a te mi go a osu da mi e wani mi loli. Ala den tan be poli, mi si ki we tyai mi oli. Switi fu lobi a koli koli, ma yu nai koli, a yu wan lobi. Mi waka te mi fende a wan fu mi top melanin. Efu gi da boi du mi dansi. Pikin, yu ya moi wan dei ya so. Te mi si wan dei, ala e kai don doi koti mi na paso. Te i du a sai koi, a du teke solugu fi maka mu kabu yu. Oga mu kwai bisi wisi a bibe ku masta tita ogi da osu ya mu pu futu. De kando boi ya so i fufu gudu na i wawa e. Na i wawa e gi mi a so sansa e wa mi mi. Mi wani wai mama e. Mi wai dada tai gen sansa mi wakti fi. Mi wani lai baka e. Mi lai baka bika sanja mi a te swaki mi. Sidon ke mi gi fesi de, fesi de. Lobi fu mi koi ne mi we, ne mi we. Ala den tan be koli, mi si ki we tyai mi oli. Beautiful lobi a koli koli, ma yu nai koli, a yu wan lobi. Mi waka te mi fende a wan fu mi top melanin ya pa mi si. Efu gi da boi du. A tapu, a tapu, lesipeki alikiman anga lukuman fu Wilutu Media. Den bakaa taki, les aléas du direct, dati wani taki te a sani e go abaa live, so yu á e fende en enke fa i wani, bika te na fanga we fanga poti da den sowtu pisi ya, u enke sama di sidon a osu anda, na u si taki a sani nai go, bika nownow ya so da meke u taki da yuu gwe, so da neke taki u lati, tya lati, en we akisi ibiiwan fu wi paadon fu ala den pisi vertraging di kon fende peesi ya so, ma ná anga u wani. A sani di na konopu i mu e doloki, di iseefi á sabi fa fu doloki en, da a so i pasa. Ma leti enke fa u si kaba, u de a ini a programa Man fu Tamaa tide bakadina, anga wan lobi baala den e kai Pascal. A tapu, baala Pascal. A tapu, sisa Géraldine, mi breiti fu kon miti yu na a programa ya so na Radio Wilutu. Eeye, i be yee fu a programa, ma now iseefi o si anga yu ain san e pasa a ini. A so a de. En iseefi kon fu meke kenesi anga den taa lobiwan fu wi fu leli sabi yu. Yu enke baala Pascal, ma fosi u go moo faawe, mi wani akisi yu wan sani, leti enke fa u gwenti akisi den taa sama kaba. San na wan kankan busikondee manpikin gi yu? We, u o piki en enke fa u sabi, bika a akisi de, ná ala sama o piki en a seefi fasi. Kweti, kweti. Ma wan kankan manengee gi mi na wan manengee di, we taki a taampu neen tu futu tapu. Dati wani taki, den teli taki i doo manengee, i doo a yali taki i a wan manengee. Piimisi fu a taki, i libi anga mma sama. Kande Gadu gi wan lata, i de a wooko. U e tapu ede a wan peesi, dati wani taki u de a ini wan osu. Eeye. I man solugu, anga a nen fu Gadu, den sama di de a i faantiwowtu de. Da na a pisi de mi e denki taki i sa teli iseefi fu wan kankan manengee, ma kankan manengee de a manengee tapu. Manengee a manengee tapu, mi d'accord anga yu. Eeye, ma i taki i doo peesi, te san na doo peesi gi yu a ini a busikondee te i taki so? We, te u e taki i doo peesi, ná dati wani taki, piimisi fu a taki, i lepi efu i sabi ala sani. Ma mi e go na a se fu taki i sa solugu iseefi, ná wakiti te peesi kiin fi i lon begi sama, efu i sa nyan wan beele, efu i sa nyan wan kwaka, na a pisi de mi be e taki en. Okei. Da we go moo faawe, da gi yu, san na wan kankan busikondee uman? Wan kankan busikondee uman na a umanpikin di sabi du, a ná uman sabi ala sani, ma di sabi du gaanse fu den businengee sani di u gwenti du. Na den o leli i kaba di i libi anga man, fa i mu solugu i man, san na den belangrijk sani di i mu du a ini i osu, fi i man anga den pikin kon miti iseefi, te pikin de a ini a libi. Na solugu iseefi, te i man, i masaa no de, efu a go a wan peesi, bika kande a ini a ten telefon no be de fu de ape taki san mi mu du, san mi mu du, nono. Te a e gwe, i sabi kaba san fika a baka fi i du. Enke umanpikin, efu goon be koti kaba, na goon den be e wooko fu solugu useefi. Da ná a man o taigi i taki a mamanten ya i mu go a goon, di mamanten opo i sabi san i mu du, san i mu seeka fi i go a goon, i sabi omen yuu i mu komoto. A uman di sabi baka kwaka, a sabi baka bolon fu nyan, diingi te. Eeye, ya, mo kwe kon. We no, a uman di sabi wasi en koosi te a kiin. Na te i baala en na anda, da den e taki en kon anda a peliki. A uman di sabi boli, solugu en ini osu. Bakaten go moo faawe, na wan uman seefi di taampu ne en futu tapu. Dati wani taki efu na den dati, da den ne en baka a wooko tu. A uman di sabi du den tu se, a baka se, anga kon a ini a pisi di i taki nownow, a te mi si san i boso gi mi, a i seeka gi mi ya so a tableau di i teken gi mi, den bakaa taki le tableau que tu viens de brosser, da mi e si taki na wan Busikondee uman di ancré a ini a tradition, ma wan Busikondee uman ofu wan Busikondee man di e combiner a tradition anga a modernité. Fa i e si en? Na dati mi e taki, na wan kankan Busikondee uman. Fa ten di u de ya so, na sabi i mu sabi fa fu libi anga den tu libi di u de, den tu libi. Na a Businenge se fu useefi, ma u kon de a ini wan bakaa libi tu, na fa i mu sabi fu miti den tu de, fu taawan á mu teke abaa na a taawan tapu tumisi. Bika te i luku en so, yu da i si taki somen sani e lasi. Taawan lasi enseefi a ini ala a hii sani, a á sabi pe a komoto moo. Taa dei ya mi si wan uman kon a mi a kantoo na ape, ne mi akisi en taki, i e boli afiingi? Enseefi abi fu lafu, bika a sabi fu saide mi akisi en so. A sabi fu saide i akisi en, bika da a nangaa. Baala, ma i si den du fu mi ya, den langa, ma mi afiingi, mi á e puu tu dei, mi á, den du fu uman de anga du fi i ya, na. Ya mama aliki den di mi e taigi i ya. Ma i sa taki den meisyo ya abi technique fa fu wooko anga a nangaa ya so, fa i si u de pii ya. A leti enke a telefon. Ya mu si kapasi fu buwai den taki langa langa nangaa, den taawan sabi e du taa sani o. Dus da afiingi e boli yee. Ai boli, ya, ai boli tu. So wan fu den e boli en. A telefon di u e taki tactile ya so, ná anga a nangaa, bika fi i naki anga a nangaa, a ná o go. Den sabi poti en ana de te, den e gaw moo iseefi di de anga a sondee nangaa ya so. Den e taigi i ya so taki da afiingi, a kan taki a nangaa e langa, ma afiingi e boli. Mais c'est pas évident, bika mi e taigi i taki mi e boli ala tu dei ya. Da a wan lobi sisa fu mi, mi e tyai en go gi, da ai booko en gi mi, da mi e poti a kasi. Da mi e fadon e kai en, bika a nangaa, ala ten i tyai a langa langa moi moi a i de, bika da u de a kantoo, u de a kan kondee, da den e si ana fi i wan sowtu fasi di a fiti. A tuu. U de a ini a bakaa libi. Den sani de u á be sabi den, na be kapata doti, lai kasaba tiki go a ondoo doti, u á be e luku fu nangaa mu e beenki. Mi oli a pisi de ete, bika fu mi soi sama mi nangaa ya so, da i ná o denki taki kande mi e wooko a wan kantoo seefi, bika mi e go a goon weekend, mi e go a goon, mi e koti goon, mi e paandi goon. Mi seefi e kiin goon fu den sani de, u ná e pai sama te anga now, anga nen fu Gadu. Baala, i a wan kankan Busikondee manengee, bika ná ala den baya di sidon nownow e luku ya so capable fu du den sani de, da i teke i big up. So, u o go moo faawe fu leli sabi i, Pascal. Mi sabi taki i go a sikoo, ma mi á sabi, en den sama di e luku ya so ná sabi san na a sikoo di i go, bika na leti a sabonye di o ukia. Da san i sa taigi u fu a pisi fu a sikoo di i leli? A sikoo á go faawe. Di mi bigin sikoo, na da Apatu mi bigin go a sikoo, en 1978. Bika na anda mi ppa be e wooko. En na a dda ala yuu be na a manpikin fi en, a lobi tyai ne en baka. Da mi ppa meke tu pikin anga mi mma. Da mi mma be oli a umanpikin fika a Maawina ya, u be e tan a Potali, da mi anga mi ppa e gwe na Apatu, na anda mi bigin go a sikoo. A ten de na be Papa Amayota, ne en na be a maire. Di mi doo na anda, ne en osu mi ppa poti mi taki a ya yu o tan go a sikoo. Te mamanten te i si ala den sama pe den e waka go, na anda i mu go anga i sikoo tasi, da den o kai, da i go a ini sikoo. Na anda u de te a ppa kon wooko a Soolan now. Na so mi be abi fu foloisi kon a Soolan anga a ppa fu kon bigin go a sikoo ya so baka. Meke a sikoo na primaire na école Camon. Bakaten u go na wan kodo collège di be de, Eugénie Tell-Éboué. Na ape ala u gaandi wan ya pasa. So, ne di mi komoto na ape, ne mi go a lycée professionnel. Wan lycée professionnel be de leti na a Beli pe a baa. Ya, fu Soolan de. Pasa de, a yali di mi go de, ne a be o tapu. Tapu. Dati wani taki u meke a rentrée de, ne u go a Bertène. Ah, ok. Eeye. Solo. Ne, ma mi na technique se mi be teke, u be bigin a maçonnerie. Bakaten mi á lobi a wooko de, mi go a menuiserie. Wan boi kon kisi mankeli, den mi taki, eh, eh, den sani ya. Na so mi go akisi a proviseur taki mi wani gwe na administratif. Mi meke wan, kai wan journée d'immersion fu luku. Surtout fa a sani e go na a se de. Solo. Efu na wan sani di i lobi, bika mi pasa tu kaba di mi á lobi. Ne mi kon si taki na a se de mi lobi, na so mi kon gwe na sikoo na a Cayenne. U go na a Marchoux. Marchoux kon tapu nownow. U meke wan BEP, CAP na ape, a ini administration, communication, secrétariat. Bakaten, ne mi stop. Bika mi taki mi o wooko. Mi o wooko. I wani wooko, i wani teke i libi. Bika a go a sikoo na anda á be makiliki, mi á mu koli, efu sama á be de fu yeepi. Bika mi na famille d'accueil mi pasa na anda, bika sama á be de fu oli u na anda. Donc na famille d'accueil, ne mi kon si taki a sani de sa langa tumisi. Mi anga den baala Gilbert Fossé ya, u si, be a ini a wan osu na a se famille d'accueil. Ne baka dati mi kon bigin wooko. Mi wooko a wan structure pudaguti, a be protection de l'environnement anga den sani na ape. Bakaten ne mi kon wooko a busi, a ini a gowtu pisi. Ma anga gaan masikapei. Eeye, te anga 98, mi na technicien de mine. Ah oui, carrément. Eeye. Fu administration, i pasa go a technicien de mine. Da dati wani taki i meke wan taa parcours, wan cursus, wan formation fu intégrer a fonction na ape? Na be sur le terrain. Ma franchement, den be si taki mi be komoto a ini a lo fu ala den sani de, bika ala den mission di den be gi mi, mi be accompli den. Te chef d'équipe be gwe, na mi be remplacer, diriger den sani. Baka di na di a radio, meke rapport anga den sani de na so. Be na den be sende mi gwe na école de mine au Canada. Ma mi á be meke a choix de taki. I wani gwe. Non, mi á be wani daai. Ala fu u e wani gwe faawe tumisi fu a bassin pe u go a ini. Ne mi du a wooko de te, ne a crise de l'or kon kai, ne a masikapei kon tapu. A so mi daai kon meke wantu formation baka. Ne mi kon bigin wooko a ini a gusontu se, meke prévention, gi formation, wooko anga Saanan a ini a gusontu se, mi e disa sani den. A so mi kon sabi a liba ya, Ndyuka se fu te na Aluku se. Ne i si u de a l'hôpital na ape te anga now. Wel, da nownow ya so da a wooko u poti a flyer taki i e wooko anga den data fu yeepi den anga den sikiman di e kon miti wi. San na a wooko fi i a ini a tu, bika da i seefi ali a taki kon doo na nownow ya so da, bika da i brosser ala den pisi fu den taa wooko di i be du kaba. Kon doo ne gawgaw ya so. Pressé, ya wan train e teke. Oh, da a ini a pisi fu a wooko na l'hôpital na ape, fa a sani de, san na a wooko fi i? Alors, a esto pisi fu a wooko di mi be du, mi be de dans la prévention, meke prévention sur les risques sexuels et reproductifs. Dati wani taki den koosi ini siki di de, a moo bali nen wan, na sida anga HIV, VIH. A den sikoo fanafu sixième te anga terminale. I be e go a ini den sikoo, go a ini den sikoo. Ma san na a foskel, a sida na wan sani, ma a HIV de, san a dati seefi? San na, san ai du anga den sama, san a kan du anga wan sama, bika a sida u e yee taki ai mangi sama, ai nyan ala den kaakiti a ini i sikin, ma a HIV wan de, san dati e du seefi? We, a HIV na leti enke na a lutu fu a siki. Oh, na a lutu fu a sida. We no, we, ne we kai a HIV, dati wani taki i ná e kisi sida, i e kisi HIV, VIH. Bakaten efi i á deesi, da di den o meke pikin a ini i sikin tyaipi, da den o taki i doo. We no, bika di den o teli omen kopi, so den e teli, anga kopi den e teli, di a ini i sikin. Da den e anga 1000 kopi fu a HIV a ini yu, da a doo na a faso fu sida, aids, no. Da mi du a sani de na fanafu Iracoubo, Soolan ya so, Apatou, Gaan Santi, Papaïchton, te a Maripasoula, collège, anga den peesi pe abi lycée. Beina 13 yali mi du en. Ne mi, a di crise covid kon doo, ne mi taki, ok, a pisi ya so wo abaa, bika a ini a seefi ten, san be e kon pasa, den i ná, a fasi fa i be e taki anga den sikoo pikin, ai kon e kengi, bika den e si taki a papa ya so na wan papa, da fa a sa kon e taki den sani de anga u yonkuuwan ya so. So yuu den e teke wantu wowtu di iseefi na pubeli e pubeli fusutan den, bika den nyun taki fu den man ya so, den boi ya so. Den kon taki no, a sani ya mu train wan taa yonkuuwan. Na so mi di teke wan taa boi. A seefi yali, voilà. Ai fusutan den, den e fusutan en. Na a yali na even namo, dati wani taki na a seefi generasi sama beina. Na so mi kon train wan boi di e wooko gi data osu nownow, en ne en e du a wooko na ape. Ok. Ma da a ini a pisi fu enke te i be go a den pikin fesi, te i e meke a prévention sani na ape, u abi outil, wookolai di i e go taki anga den pikin? Est-ce que i abi exemple, voorbeeld di i e gi den, fasi fa a sani e wooko taanga, fasi fa ai kon toon wan handicap gi den sama a ini a pisi wooko de, fa a sani de be e sete? Eeye, u be abi tyaipi outil, bika a moment di mi go a ini a wooko de kaba, mi a mu lei, mi fende formation fuu. Mi gwe na Saanan se, mi go a Faansi anga planning familial. A omen formation mi go anga planning familial. Dus den outil, den matiyali fu be wooko a sani de, den be ipi. Na sowtu wan i be si moo fiti a klasi, a niveau ya, anga en i e wooko anga en. Dati wani taki i ná e go, da i leisi ala sani gi den, piki buulu, da i gwe. Gaanse fu a wooko ya, we no, a i anga den, en a den e du moo gaanse. Da te i komoto de, i e si taki, ok, den abi wan niveau. Efuso kande taa yali, efu den be de a zesde, sixième, da i e taki kande a klasi de, efu a kan, wo kon ne en baka, bika wantu sani fika a baka. San di oli, we no, anga san u kan gi den ete. Ma a be e go anga a niveau fu a klasi. Iseefi sabi, den e poti A, B, C, D efu 1, 2, 3. Moo i gwe, moo a niveau. Eeye. Iseefi sabi. Fo seli. Eeye. A wan moi sani. We go moo faawe, dus da nownow ya so, i dyombo abaa komoto na a pisi de, i taki seeka wan baala, i anga den baka seefi wooko miti anga a baala de a teke peesi. A de fanowdu so leisi fi i pasa a relais gi wan taa sama taki mi, eeye. A tyai sani kon toon wan automatisme, a ná e switi moo, no. Challenge mu de a ini a wooko na ape. Da nownow ya a nyun wooko di i e du ya na a data osu, san na en? Alors, we kai en médiateur en santé. Fu mu kweli kweli en fu den sama mu fusutan en, na a leti enke a sama di e de a mindii fu a data anga a sikiman. Dati wani taki wan sama di ná e taki a tongo fu a data. Enke a data e taki Faansi, da ai de e si wan Businenge. Da den sani di a data e taki, ne i e puu a taki de gi a sama a ini a tongo di ai fusutan. Da te a sama de piki baka, i puu a taki de gi en, a data, a ini Faansi. Bika somen fu den sani, efu a sikiman ná e fusutan san a data wani du gi en, da a leti enke a betee pisi fi en e taanga. A o taanga tu. I si, ma efu u misa misa te, ne u kon, a data kon fusutan san a sama de e taki, a man kon fusutan san a data e taki, da den e fende wan, den o fusutan denseefi, bika taki saide, a leti enke a data ne a abi a koni, ma efi i siki, ne a man taigi i taki, di mi si taki i gaan to ya e loto, na so wan sani mi mu du gi yu. A disi na a solution di moo bun fu deesi a finga fi i ya, a kande a abi omen taa protocole, ma disi ya ne mi e fende taki, na den sani de e pasa a ini a taki fi i anga den data anga den sikiman. A so a de, en a Faansi se enke fa u de na a se ya so, ala yuu a sama, a sikiman, a mu gi en akoti, a mu piki iya efu nono san a data wani du gi en. Anga en akoti a data e wooko go doo. Dati meke we taki, a esto kon bun fu wan sama, na a wani fi en. Na a wani fi en. En a ini a médiation santé, a ná Businenge wawan de ape, i abi sama di e taki Balazili, Nederlands, Ingiisi, Potugisi, Sipanyo, a so u de na a data osu na ape. Mi e si tu so yuu te u go a urgence, den taki den Balazili a so den e tingi alo, voilà, anga omen taa taa wan baka, dati wani taki den e yeepi den sama a ini a pisi na ape tu, a ini ala den taa taa talen, na den taanga fanowdu. En i taki wan sani di très important a ini a pisi fu a deesi sani na ape, efu i enke a sikiman, ne i fii taki sani de á kaba fu dede, ma dati ya na wan problème. Non, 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 mais A ná wan problème bika i kan leli di i si, i si i de a libi, ai tyai ala. Somen langa a wani de. Voilà, somen langa a wani de. I e leli wan sani. Bika mi si dati, i taki na ala dei mi e go a sikoo, sama e akisi taki ma o fa anga i seefi, o yali yo kaba go a sikoo. Ma te i wani bereik wan doel, i abi fu train fu doo na a niveau fu fende a sani di i wani fende. A so a de. Dus da we go moo faawe. Mi e si taki i de wan sama di, voilà, i go a sikoo na ini wan domaine. Ma meke u taki na a ini a domaine de i e wooko nownow ya so. Mi e si taki tu a ini a parcours professionnel fi yu, i tesi bo, omen sani lon da ai lon tu. Est-ce que i e fii taki, a ini a wooko di i e du, a sikoo di i be go, est-ce que den sani de e correspond na a dipi fu a angii fu san i be wani du a ini a libi ini? Na namo namo, saide mi e taki so? Bika, bigin, bigin, i e wani wan sani, luku fa mi be bigin taki en, taki mi bigin na maçonnerie, ne mi wani menuiserie, baka te mi gwe na a suf administratif. Ma moo den yali e gwe, da moo i ain e opo, en moo i abi fii fu du taa sani tu. So sama e kengi ya komoto totalement na a se pe a be de. Katia da ai toon comédien. So, i si, a du fu Ukraine, a be wan comédien a toon président. Baala, i si fa a sani e go. I si, dus da mi ná o taki spécialement taki, ma ala den sani di mi du ya, a i opo omen pasi gi mi, den meke mi si omen taa sani, den meke mi leli tyaipi sani. Mi á sabi fa fu taki en, ma mi a wan guduman anga sabi anga koni fu Gadu, mi leli sani ipi. Na tuu, na tuu. Mi leli ipi. D'ailleurs, so yu ai, we taki ai dommage, ai sali te a okasi á de fi i aba tyaipi sani gi taa sama bika ná fu taki gaandi, ma i ná o man wooko 20 yali moo. Ya, o man wooko 20 yali, en i taki wan sani di de a ini a esprit, a ini a fisi fu a programa Man fu Tamaa, dati wani taki, Uman fu Tamaa, Man fu Tamaa, a bedoeling fu kai wan sama kon ya so fu kon taki, fu kon présenter, soi en wooko di ai du, soi sama na en, pe a pasa, pe a pasa fu go doo a pe a de ape. Na justement fu weki a ini den yonkuuwan fu wi, ofu den sama di de a ini a yali ete fu wani kon du a seefi sani di i e du, fu yeepi yu, en efu tamaa sama de abi fanowdu fu kon miti yu on off, fu kon taki anga i fi i soi den pasi go moo faawe. Na dati na a bedoeling. Dus nownow enke fa i e taki de taki, ai dommage fu ya, i man meke a transmission. We, tide san i kon a tei fi en ya so, mi kan taigi i taki sama di wani go a ini a rechten de, i de kaba kaba fu u meke contact anga i fu yeepi sama di abi yeepi fanowdu. Fu tuu, a so a de tuu. Luku fa i taki a pisi de, da taa dei ya so mi be go na a secteur fu médecine go du wan wooko na ape. Ne wan fu den infirmière di de a leli nownow de. A PP plus fu a mu kai en nen. Ne a taki, ma mi sabi a papa ya so. Mi taki mi kande pe i sabi mi bika na dansi. Voilà, e kon a dansi so moo. A ten fu, nka, wa, i kon, ti, sente. A ten fu le kweto pasa. A ten fu a lo kweto ban, mi á wani kai en nen, a pasa. A tuu. Ne a taki ma, ne mi taki kande na sikoo pisi, ne a taki o, i be kon a ini mi sikoo. Ne den taawan di be de a ini a salle de, ne a taki, a omu ya, ne meke mi doo ya so tide. Bika di a kon mi be de a seconde. Ne di a kon, ne a taigi u taki, wan fu den sani di a taki, ne a taki, u á mu feti fu de anga bee. U feti fu fende diplôme. Da bakaten, ye organiser i libi, omen pikin i wani, efu Gadu e gi yu, ye koi, bakaten. Da i luku fa ye seteli en, Ma wooko fosi. Da na a omu ya so meke tide mi kon de na formation fu toon infirmière. A dede go, sikin kisi mi, bika ala ten i kaba te i e yee den sowtu sani de, i e fii boo baala. A winsi na wan kodo. Na wan kodo i so. Enke fa we meke a moiti anga Uman fu Tamaa, anga Man fu Tamaa ya, winsi na 10 busikondee pikin u meke kisi wan deki ati fu opo taampu meke wan moiti anga den. Na wan wini. A wan wini de na ape. Na wan i meke tu, na tu e meke dii, na so we go anga fesi. A pikin pikin alen e fuu bali. Fu go moo faawe a ini a leli sabi yu. Tide dei, san na i leitmotiv, san na a ambition fi yu, san ye angii moo fu a libi fu go moo faawe a ini a wooko pisi, go moo faawe. Est-ce que san a den débouché ete, san i sa wani fu du go moo faawe a ini a pisi fu a wooko se? We, a ini a leli se, a sari taki wan DU, enfin, wan licence fu a wooko de, a leli de no de na Guyane, namo namo na Faansi. En, ok, a o taanga fu gwe wan hii yali fika uman anga pikin anga ala osu ya so. Sa go, a sani. Na den, we taki, a den Yu e go luku we. frein. A den frein we, we bigin e taki ya so, ma ná enke a á poi, a sa pasa, ala sani sa kan so, me langa i poti a wani anga a fii, a sa kan. So, ma enke fa we taki, fa mi e taki ya so, a e hati mi taki a université ya so, den e taki a yonku ete. Bun wantu yali kaba. Depuis 96, mi de a Cayenne di u meke a grève de. Fende a université ya da, o yonku a han ya, yonku namo na i kaba moo. Mi e taigi, da den sani enke lok di den si taki fanowdu, na den filière de den mu poti en place. We no fu tyai a niveau go moo hei. Dati na be wan fu den discours di mi be oli na ini a groupe di mi be de. Fu taki fu den be poti a licence, winsi ná a yali ya so, ma au moins a taa yali, fu den sama di wani go moo faawe. Bika a wooko ya so, a go a o moo go, a médiation santé sani ya, a go a o moo go, bika saide, u ná abi a kansi ete, a now fosi den o meke wan CHU, a now fosi den diki a olo, kande den o paandi a kasaba fu lutu teke, a ná tamaa wan esto businenge data o komoto na a sikoo fu Guyane ya. Dati wani taki a fanowdu de o de namo namo. Saide? Bika den data di e kon, na komoto den e komoto kon, ma den ná e tan langa tumisi. So, wantu e tan langa, ma gaanse, na daai den e daai. Dati wani taki a ná abi ten fu leli den taal, den tongo di den sama e taki ya so. Dus da ala yuu a o de fanowdu fu wan sama de a mindii fu a data anga a sikiman, fu puu a taki na den tu se. Dus mi, na a sani de mi be sa ambitionner fu den poti wan licence fu a médiation santé. Anga fa den opo wan antenne fu a université ya so. Fu den sani de sa fende peesi. Gaantangi fi i fu a piki na ape, ala u seefi di sidon ya so abi angii taki den pikin fu wi, efu a de mogelijk fu den de na u se ya so fu go doo a ini a sikoo, a de fanowdu bika a wan gaan kostu de na ape, efi i á be seeka a fesi, fu den pikin i abi tu dii fo feifi fu ala mu fei komoto na a kondee ya fu wan de a Paris, wan de na Toulouse, wan de na mi á sabi o se a Bordeaux. I baka mu taanga, mi dati taki i baala, i baka mu baala. Mi fusutan taki a ini a pisi fu a parcours professionnel fi yu, a ini a pisi fu a wooko se, a ini a pisi même fu a sikoo, winsi na leti a Cayenne, à l'époque gi wi enke busikondee sama ya go a Cayenne, a leti enke a bakaakondee i be gwe, a leti enke a Faansi i be gwe. A ini a pisi pe i kon go en déplacement, gwe na dans l'Hexagone, gwe go meke a formation na ape. Est-ce que a sani de, a be de wan difficulté gi yu? Est-ce que i fii wan apaiti pression par rapport na a fait taki i be coupé un peu fu a milieu fi yu, fu gwe na formation métropole na a pisi pe i be préparé fu a prévention pisi ape? Non, non, kweti kweti. Bika den gwe de den á be e langa tumisi. Na tu dii wiki, ala dii mun. Dus da a wan leti enke a ini a yali i be e go fo leisi fu sani a formation na ape. Dus da a go fika osu á be e langa tumisi. Da i á be abi, na a se fu mi, mi á be abi difficulté taki, ok, a wan sani di e kwinsi mi tumisi fu gwe na anda go sani leli a sani de. A ini a seefi ten, a go di i be e go de, da te i kaba meke i formation, ye teke wantu dei vakansi. Dape, da a de a tapu. Yu anga den e miti. Ya. Dus da a sani de, a fait taki i gwe na formation a taa kondee, est-ce que a tyai wan ouverture d'esprit kon gi yu, a fait taki i confronté na taa culture, na anda miti anga taa sama di, wan Parisien anga wan Breton, ná e denki namo namo a seefi fasi, yu di komoto a la Guyane ya so baka, a ná a seefi fasi, ná den seefi situation confronté. Fa den sani de, fa Alors, a tuu, a be wan, a kai un choc culturel, en fait, bika na ye go miti nyun sama, a ini ala den groupe di mi be kai na ape, na wetiman, ok, a bakaa kondee u be go, wetiman ipi, wantu Alabu, wantu Afiikan, ma a mi wawan be de ape enke Businenge, ala den leisi di mi go noiti mi miti wan taa Businenge. A ini den groupe fu mi na ape. Da we taki den verschillende fasi, na so ye kon sabi a kulturu fu a taawan, fa den e wooko anga sowan, taki koosi ini siki, efu wan sama siki a moment di kande a data taigi en kaba, fa famii e ontvang en, fa den sama di lontu en, mati, vriendin, da ala sama e taki en expérience. Na ape we kon e fende taki, ok, kande a pratique ya so, a sa e fiti pikinso anga du fi i. Na a se pe we libi dise, bika ná a wan se, ná a wan pe u de. Da ya, a be belangrijk tu fu miti taa sama, enke fa mi taki kaba, fu kengi pakiseli tapu wan sani, ma anga verschillende cultuur. Fasi fu si a sani. Ya. Da mi wani akisi go moo dipi a ini a pisi de, justement. Te enke fa u de ya so, wi busikondee sama abi u représentation a ini a pisi fu a siki sani. Kande i kisi wan kanker ofu i kisi a AIDS di e lon da e lontu, wi e spiritualiser a sani, dati wani taki we taki a wan yeye problème, gaanse fu wi, na a se de we tyai en go. Ma da te a kande, mi á sabi efu a ini a pisi fu a wooko fi yu, i abi okasi fu kande wan sama kisi wan fu den siki de, fu taki na yu o de a médiateur fu annoncer a sama de anga a data di yo poti, taki kande a abi wan psychologue, a abi a data seefi di o meke a traitement go moo faawe. Fa we behandel den sowtu situasi de par rapport na a culture fu u man ya so? We, te den data kande erken a siki fu a sama kaba, da den o suku fu sabi efu a sama de e fusutan Faansi, den o akisi en efu a fanowdu wan sama fu puu a taki gi en. Da mi ná o taki wani ya wani, ma efu i wani fusutan ala sani, da yu abi fu piki taki ya, mi wani sabi san e go anga mi. Anga a taa pisi tu, i abi somen sama di o taigi i taki no, ná a sani di e du mi, meke den data e si taki na a sani de. A leti a spiritualité pe e kon a ini a lai, we no. Dus da somen fu den ten na pikinpikin i abi fu wooko anga a sama. Di a pikinpikin, i á man go wan pasi, da a data taki so, da i puu gi en. No, yu anga a data abi fu taki fosi. Bika a psychologue seefi go si a sama de, den e meke den analyse, den e leisi a sama de fa ai fonctionner. So na a fense, so i si. Da kande tu dii leisi, yu anga a data e miti, a pisi de a abi taa sama di spécialisé a ini. A abi wan infirmière en observance thérapeutique, na wan sama di spécial, di teke training fu den annonce sani na ape. Ná du u á man du en. Bika te a á de ape, wi abi fu du en. Ma a abi wan protocole en réalité. A abi a protocole, ma a ini a protocole di a abi na ape, a infirmière spécialisée de, a ná busikondee sama tu? A wan busikondee sama, ok, donc a ná a vertalen fanowdu. Parfait. So, dus da a ini a pisi de, mi denki a be de belangrijk fu den sama fusutan a pisi taki te wan sama wan kisi wan gaan siki so, man de e de a mindii de fu yeepi den data, taki anga den taki so, na so e pasa anga i nownow, hein. So tu, somen fu den sama e taki, mi wani a data yeepi mi, ma mi fanowdu tu efu dii dei fu go a osu fu du bepaalde sani, da mi kon baka. Den data seefi e fusutan culturel, spirituel pisi. Bika ná ya den kon leli wooko, den miti taa kulturu tu pe den miti den sani de. Da so yu, efu a situasi fu a sama á ogii tumisi, a data e taki: "Okei, mi o saka i efu i de seika taki yo kon baka." Omen dei, tu dii dei, da den e meke i teken wan pampila taki na yuseefi akisi fu saka. En a situasi fi i e gi a data a makiti, a rekti, a makiti, a rekti, voilà, fu taki i sa go dii dei anga den deesi di a gi i, da i kon baka. Da somen sama e go tyai kon, so yu na a taki di u be taki pasa de, i wani kon bun. Mi á sabi san a sama de go du, ma di a kon, te fu wan pisi a sama de kon bun, i á sabi san pasa. I á sabi san pasa. A kisi enseefi. Da den data seefi e breiti wan, den si taki: "Okei, efu a be tapu a sama de taki no, no, na den peliki ya namo namo, da kande a sama de be kan lasi." Da den data opo fu yee den sani de na den sama taki: "Okei, a abi san di a wani du ne en culture se, da meke a go du en, da a kon." Dati kan. Du coup, efu mi fusutan i bun, i enke wan busikondee sama di e évoluer, di e wooko a ini a data pisi na ape, i e si taki a de fanowdu fu combiner a traditionnel anga a bakaa se. We, ai go anga a patient, ai go anga a sikiman. Bika a sikiman, a leti enke fa u be taki kaba, ne en mu wani kon bun. I sabi somen sama te á wani kon bun, i sabi san ai du? Te den gi a peliki fu a diingi, da a opo a mataasi, da ai tyai en go a ondoo. Wan fu den leisi a so wan meisje lasi libi na ape. A di den e sani fu puu a bedi, ne den si taki wan hii apoteiki de na a bedi ondoo. Da a be e kibii den so bun taki te den meisje o go meke a bedi seefi, den nái si den sani de. I si? Dus Ma da mi á sabi efi i be de a ini a dossier, a ini a dipi fu sabi san na be a idee fi en, ná diingi a be e diingi a deesi. Ai si enke a deesi be o moo du moo ogii anga en so kande. Dati a be wani kon taki accepter. A be de a ini wan deni. So, we, no. Taki so taki a nái accepter. A no kan taki a sani ya miti mi. A no kan. Na den deesi de, den ná o yeepi mi na wan sani, mi e diingi den, den nái yeepi mi. Taki anga en fu te u weli. Piimisi fu taki, ma den a gwe, a lasi. A tyali. Ya. We go moo faawe anga taki, wo doo na a pisi fu taki, voilà, san yu abi fu paati anga foluku tide bakadina. Anga ala a leli di u leli sabi ya so, a parcours fi yu, leti enke fa u si kaba, a inspirant, bika i komoto a wan sikoo, lon pasa go a wan taawan, da teste tu taawan, bakaten i kon fende iseefi a ini formation pisi pe i kon trouver i voie, u kan taki i fende a pasi fi yu, i fende a couloir fi yu, den bakaa o taki so, bika da i e épanouir a ini san i e du, a ini a wooko pisi. Fu tuu. Donc, nownow ya so, san i sa wani taigi den yonkuuwan di e aliki u, den di á yonku, ma di de a ini a yali ete, di kan go leli wan sani ete, bika a ná di i abi 18 ans i go leli a sani ya so. We taki so, yu we doo 30 yali, 25 yali, 40 yali seefi, mi enke a gaandi mma di sidon ya so, se, meke moiti fu lon pasa a taa ondoo, booko booko ete. Donc, tant qu'il y a de la vie, den bakaa taki a abi espoir. San i wani taigi a foluku fu gi den yonkuuwan kaakiti, gi den gaandiwan kaakiti, gi den mindii wan kaakiti fu meke den opo, meke wan moiti taki wi enke busikondee sama á mu sidon a sikin se e luku a kondee ya e go anga fesi. A leti enke fa i taki de, en a fosi sani di u wani taki na a pisi de na fu taki, noiti a lati fu leli wan sani, vooral di i lobi. En a koloku di u abi na fu taki fu a pisiwataa pe u e libi a Faansi se ya so. Efi i de a ini a situasi kande i lobi wan wooko, ne a no de ya fi i leli. Den papa ya e pai opalani kaita gi yu, efi i seeka den sani fi i na a pasi pe den e akisi. Den e pai opalani kaita gi i. Ná Faansi namo namo, i sa go leli a wan taa kondee. Dati wani taki, enke fa mi taki, a noiti a no lati. En i mu abi fii, i mu abi wani fu du wan sani a ini a masikapei. I á man de pii namo. Te u taki a masikapei na ape u e libi. Na libi makandaa, i wani poti wan ana. Ala sama mu poti wan ana, da a wooko e lekiti. En moo moo enke fa u kon fika a bakaa ya so, i mu sabi du wan bakaa sani. Mi á taki, a leti enke fa u be taki kaba, te i sabi du pikinso fasi fi yu, pikinso fasi fu a bakaa, da i e wegi wan sani. Dati wani taki ala sama, enke fa mi taki kaba, abi a kansi, i mu abi a wani, bika a pasi de fu leli. Mi e breiti te mi e si te a yali tapu den sama ya e soi taki disi ya fende a licence ya, disi ya fende a doctorat ya so. Luku, mi á sabi efu na a fosi wan, ma a fosi data fu Businenge, mi e denki a be de wan Saamaka. A be wan Saamaka meisyo, so bakaten wan Aluku meisyo. Aluku meisyo seefi. Dus da luku ala den pasi de seefi. Non, non, en fait, u wani du, en tout cas, ambition fu wi, justement, meke u kon anga a man fu tamaa, a man fu tamaa, na taki u á mu e teli a finga moo taki u abi wan data ofu u abi wan afukati, a sani de mu de wan normalité gi wi taki a seefi niveau di den taawan de a ini ala den poste stratégique, u seefi á mu man booko a ini dyowlo na ape. Ná fu gafa, ma a niveau de. A niveau de. Na a wani namo mu de fu du den taa sani. Enke fa mi e taki ya tu, a á makiliki fu taki yu e fika osu fu go a wan taa kondee go leli wan sani, fika pe i be gwenti kaba. Ma ambition de, a wani de, a fii de mu de tu. Bika te i gwe, tok, yu e kon anga moo gudu. Ya, i be go anga du fi i kaba, ma a wan gudu yu e go teke fu tyai kon paati gi den sama di anga den e libi ya so. En a gudu de nái go gi den sama fi i wawan. Na ala hii a société di u de a ini ya so, a e sani. En enke fa den bakaa e taki, la Guyane na wan yonku, wan kondee di abi sani lai fu du, potentiel, plus a lai yonkuman. Yonku sama ipi, omen ten, omen sani moo enke gaansama. Dati wani taki a toekomst, a avenir, a tamaa fu la Guyane, na ini den yonkuuwan ana a de. En u mu gi useefi a kansi fu u teke leli fu man tyai a sani tamaa. A mma seefi mu de a baka de, bika bun fu u leisi, den pikin di e leli a sikoo, den di e meke moiti, yu e si taki te i go diki luku, da wan mma anga wan dda be de na baka na ape. Bika efu a dda go a sikoo, a á go a sikoo, a mma go a sikoo, a á go a sikoo, mi sabi sama na a kondee ya so di a nái fusutan wan pikinso Faansi, ma fa i si den taki kon a sikoo gi pikin o, ne na a fosi sama di e de a baka doo. Bika den man enke mi a leli pikin a sikoo lon pasa, en mi si taki den pikin di be e moo wooko a ini den klasi ini, fu den yali, be na 10 yali di mi leli pikin a sikoo, mi si taki na den pikin di a mma anga a dda be de a baka na ape. Dus na a sani de we begi useefi enke busikondee ya taki, meke u tan toto den pikin fu wi efu u wani si den toon wan sani tamaa. Ala sama sa toon wan sani, ma i mu abi a wani, a fii anga a toto di mu de, enke fa u taki kaba, a kiya, a kweki. Tyaipi sani e lontu a pisi de. Ma u á mu feegete a kiya anga a kweki pisi. Bika a basis, a lutu, na ape ai komoto. Fi i á sabi pe i komoto, i á sabi pe i e go. Na so a de. Gaantangi fi yu, baala Pascal, u doo na a kaba fu a programa, u bigin lati, we akisi ete wan toon piimisi na den lesipeki alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Gaantangi fi yu, baa Pascal, taki i be accepté fu kon pasa a momenti anga wi. We taki go doo ete gi den taa baala anga sisa di e luku wi, den di e meke a moiti a ini a busikondee, di e meke fu den bakaa e taki la Guyane en grand, les Businenge en grand, useefi e meke moiti fu den busikondee seefi kon a tapu, bika u abi fanowdu fu teke u peesi na pe u mu teke peesi na a kondee ya so, a ini la Guyane ini, a ini a Faansi go moo faawe, taki useefi ya tu te den e taki, da den e soi taki disi ya so na Alabu, disi ya na busikondee, useefi ne mu e kai a gaan peesi na a kondee di u de a ini anga den bakaa ya. Dus meke u meke moiti gi useefi deki ati. Den sama, gaantangi, u kon na a Man fu Tamaa, u kon na a Uman fu Tamaa, te mi beli u, te mi taki anga wi, u á de e feele disi anga dati, ofu so, da tamaa te mi o go e kai den sama di mi anga den kiya a sabonye, ofu den sama di mi sabi, ofu disi anga dati, da wo sidon anda baka, da wo taki ho. Kude, a den famii fi i, a den mati fi i, a di ai kai e kon ya, ma efu yu enke taa sama di, kande wan sama gi mi nombuu, mi kai taki kon ya, a Man fu Tamaa ofu Uman fu Tamaa, da i expliquer mi wan hii buku. Tamaa i kai mi nen, Gadu seefi e luku i. Leti a ini i ede de taki, ee, a ogii i e meke. Dus den sama, mi e poti daa fu ala ibiiwan fu u di oli a pasensi tan wakti fu luku a programa, malgré den pikin problème technique di u kisi. U e miti baka taa wiki a ini a programa Lanti Weiti. Gaantangi fu wi. Mi e sende wan blesi odi kon gi ibiiwan fu wi a ini u osu na anda ete wan toon. Gaantangi fi i, Pascal, fu di i be kon miti anga u ya. Ya, anga wan piisii fasi, mi á mu lei, mi na wan switi momenti mi pasa anga en a momenti ya so. A ten di u pasa ya so, bika mi á denki noiti a ini mi libi mi á sidon taki mi libi so fa mi bigin te mi doo ya so. Mi á be fende a kansi a du en noiti, a soso pikin, pikin, pikin. En a ini a libi ya, omen pisi pe u á baa, tyaipi sani di u á taki, sani ipi di u du fu, ya, fu de enke fa u e taki wan kankan manenge. A be de fanowdu. Gaantangi fi yu. Ciao. Oh, oh, hey, hey. I ná e lon na ala so namo. Leti a wataa baki de. A kantoo fu Wi Lutu Media Service e piki taki i abi fotokopi fu meke, ala sowtu fotokopi di i wani meke. I wani meke impression, i wani bai timbre fu go seeka i pampila sani, i abi wan pampila fi i, ai piiti, a gaandi, i wani poti sani tapu fu a á piiti moo. Na i carte de visite i wani meke, i flyer i wani meke, i toow kaita i wani meke, i fuuyali kaita i wani meke, we meke en gi, da we puu en gi gawgaw, ye go a fesi ete kon, a de i luku i fla. Ai de fu tyai san u poi tapu. Wi Lutu Media kantoo na monde fu te enke feeda, 8.30 go miti 12.30. Gawgaw, den ná e opo baka, den e opo gawgaw. Te mi lobi mi ai pee paati noiti, a te mi go a osu da mi pee handi mi loli. Ala dei taa mi e poli, mi siki we tyai a mi oli. Switi fu lobi a Odo a mi, san de mi e pai fu wataa di so? O, i á sabi no, a twaleti anga a kaan fi i di e leki, i leki a di i e kii en, ne na économie i e meke. Pai seeka en wanten, Top Plomberie et Service e taigi i taki, a sani de na gawgaw den e seeka en gi i, i ná e du no.